لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحييكم بتحية الإسلام، كما أقول، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sabap sa niya na sukuran tanu su Allahu Ta'ala. Sabap in sa pinasampay nin sa lekitanu i ulan-ulan a niya a Ramadan, na di bu pila-pila kanu langay pu sa Ramadan. Inasampay nilan su entu a Ramadan, ugayd na saguna na da nilan masampay. Makatundug na pagudas, na edsukuran ku kanu na unutan tanu niya a masela a pakaragyan. Sa aden hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bima'na al-hadis. Entayn tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam i makapagagayan sa 2 ka oras, sa niya nin kapagagayan na pakikineg sa bitiala na agama, na enggan nu Allahu Ta'ala lu sa gay a mawli sa duwa timan a surga. Na uman i isa lu kanu surga a ipangenggay nu Allahu Ta'ala lun, na niya nin kasela pagidtanu na sabangan i isa da pan. Na ilayn tanu niya na tidtu-tidtu a masela untung. Sabap sa entu ba a kapakineg na siya matabu sa Ramadan. Na sukuran tanu su Allahu Ta'ala kanu uluan nu niya a masela a pakaragyan. Ikaduwa pan, na niya ba i garanti su Rasul sallallahu alaihi wasallam sa lama-lama na surga. Madtapik a pakaragyan siya sa dunya. Na dadan na kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu manga sahaba, na upama tig nin ka kasagadan nu, na kalimu-limu na awt kanu kanu lama-lama na surga sa dunya. Inidsa nu manga sahaba kanu Rasulullah, u ngin tig nin, ya Rasulullah, i lama-lama na surga siya sa dunya? Na niya pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na su pamagagayan a manga mama, na endu su pamagagayan a manga babay a pakikineg sa bitikan na agama asal di matadin sa dunya sampay sa akhirat. Sabap sa niya na pagumanan ku edsukuran su uluan nu niya a pakaragyan. Sa di bu pila-pila, sa niya tanu matabu sa timpu Ramadan. Na su langun nu enggastu ba siya, magidsan i oras. Atawa ka ngin i siya a inenggastu a pagitung. Na niya su timpu a pedtakep-takep nu Allahu Ta'ala su langun nu balas ku mapiya a galebekan. Inenggay niya sa laki a topic na pidtalu a daurul mar'a fil Islam. Upama ka niya sa na makapangagian niya na the role of women in Islam. Ngin i sangan tanu manga babay siya kanu kapatindeg sa Islam. Ngin i sangan tanu manga kababayan sa kapasunggud atawa ka kapagkasad nu agama siya kanu kapaginged. Na sekitanu a manga babay u matuntulan tanu na mapayag i kinadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam sa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah. وقال أيضا، سعادة الدنيا أربعة، أولها المرأة الصالحة. وقال أيضا، الدنيا متاع وخير متاعها المرأة الصالحة. وقال أيضا، المرأة الصالحة خير من ألف رجل غير صالح. Na niya ba i alaga tanu manga babay. Kidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, u mangatuntulan su manga babay, tanan-tanan den bagagama sa agama Islam. Na dunya ba niya tig u Rasulullah na aden lun i kasangkapan. Ugayd na niya pinakamapiya makuwa na mama a kasangkapan sa dunya na pidtalu a babay a mapiya. Na ngin pan i kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Sa tindeg bu tig nin a babay, sa pulumbu a babay, sa katubu a babay a mapiya. Na niya tinumu sa 1000 a mama a dam ngatak paking. Na ngin pan i kadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Untung sa dunya tig nin na pat timan. Niya nin maana, makauntung den su mama amayka makuwa nin su pat kabiasa siya sa dunya. Na ngin den i paganay-ganay a penan makuwa na mama a untung sa dunya a pinakamapiya? Pidtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, al-mar'atus salihah. Sekitanu a manga babay. Niya ni isa ba siya. Panun i kapagaden tanu sa pidtalu a mar'atun salihah? Enggagus tanu sa manga upaman. Sekitanu a manga babay, na nakakuyug tanu man sa nabantugan tanu. Sa aden nabantug sa lekitanu sa pat kataw a manga babay. Atawa ka pat kataw siya kinemet sa lekitanu a manga babay. Na siya pan silan sa dunya na nakasulat den i ngala nilan lu sa surga. Arba'atu nisa'in isyarat ismuhunna qabla wafatihinna fil jannah. Pat kataw mga babay na siya pan sa dunya na katatakd i ngala nin sa surga. Niya tanu insa, mga pagali ko a mga babay, entayn i nan tu ba. Taman u ngin i pinggula nilan endu tanu kailingan. Niya den pagan-paganay a babay siya pamun sa dunya na lu den i ngala nin sa bengawan na surga na su Khadijah binti Khuwailid. Niya nin maana na su kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niya nin maana na ilen tanu na niya na bedtugan na babay kaluma na leader. Kaluma na kamal. Ka su Khadijah na kaluma nu kamal ka kaluma nu Rasulullah. Na siya pan sa dunya na lu den i ngala nin sa surga. Niya idsa, ngin i pinggula ni Khadijah siya pan sa dunya na nakasurga? Pedtalun tanu na ka endu den pakailingan tanu. Ka u di tanu pan masaut atawa ka di tanu kailingan, apya di tanu masaut ugayd na kasagidan. Ka u di tanu kasagidan na di tanu guna makaludep sa babay a mapya. Si Khadijah, siya pan sa dunya lu den i ngala nin sa surga. Ngin i sikrito nin? Si Khadijah na ahadun minal aghniya. Number one na kawasa sa Makkah. Ilay nu ba i. Da pagidsan na kakawasa nin. Di kambitiyala i pila gatus ngibu i kulta nin. Di kambitiyala i ngin i mga mansion nin. Di kambitiyala i ngin i mga service nin. Kagina tu da pamun manggere service. Ugayd na makaaden i taw sa unta na mana service, mana Hilux saguna. Na di kambitiyala i kakawasa nu Khadijah. Ugayd na sabap kanu kinapaninindeg kanu agama, kinasuporta nin kanu kaluma nin a su Rasulullah, nakaamung sekanin sa pinakamiskinan. Ilay tanu tu. Na ngin i sikrito ni Khadijah ka siya pan sa dunya nakasurga den? Sabap sa da malini sa kulta ambitiyala i agama. Masela i suporta nin kanu dakwa nu Rasulullah. Aden isa a gay, inangayan na babay a mamitna su Khadijah. Tig nin, Khadijah, geb di kaluma nengka i kulta nengka. Na ngin i pakasambi nin lun? Niya bu pambitiyala na agama. Na ilay ka, tig nin, Khadijah, langun na pambitiyala sa agama niya bu miskinan. Ilay nu ba i. Niya masela sa pamusungan nin na kulta. Gai pada, tig nin, i kulta nengka. Kawasa ka. Saguna na ida ndong ke inibawang, inigasto nengka sa dakwa ni kaluma nengka. Ma ida pupuinan, tig nin, na ngin i katakan agama. Na ngin i pidtalu nu babay a mapya? Tig nin na niya tamuk ko a niya, tig nin, na domi ne utang. Sampay saguna maya mumba. Ngin i dua utang. Tamuk ko a niya, tig nin, na kena saki i temagak ka sekanin i temagak. Na niya ba. Maya ba i kagkatatamukan. Dikena nengka katagakan na niya temagak ka su tamuk. Kinadtalu nu Allah Ta'ala, Suratul Rahman. Papalagi ayatan na kinadtalu nu Allah Ta'ala: Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa li wajhi rabbika dzul jalali wal ikram. Langun a tamuk ko na, tig nu Allah Ta'ala, gawai nang mansion na katagak. Da kapaguli nengka sa leka makubul. Na niya ba i ipasian na sa dapa. Ngin san a anda na di nengka matika temagak ka matagak. Kagina masuman nan kadtalu nu Allah Ta'ala, langun na nan na katagak nengka i nan tanan. Ya bu gasama sa leka na inigasto nengka sa panawag sa Allah Ta'ala. Kullu man 'alaiha fan, wa yabqa li wajhi rabbika dzul jalali wal ikram. Na niya ba. Na ngin i kadtalu nu Khadijah, tamuk ko a niya, tig nin, na kena saki i temagak ka sekanin i temagak. Na lu kami bun, tig nin, magilaya sa surga nu Allah Ta'ala. Na ngin i nanggula nu pamitna? Nakaawa, ka di magaga su babay a mapya mamitna. Na niya ba. Upama ka idsa tanu entayn i paganay a babay a nakasurga, su Khadijah binti Khuwailid. Ngin i galbek nin? Da nin kalinyay i tamuk sa kanggasto sa agama. Di taw magaga. Ugayd na niya bun importante na di taw masaut ugayd na kasagidan tanu. San i mga upaman nin. Di tanu kalinyay i tamuk tanu, babay, pantag sa agama. Di tanu manggula, mga babay, mga ina. Pamusungan nin a san na gasto sa agama da kulta. Ugayd na niya gamumay dikena mapya ka tu may punan nakanaraka ka, gamumay kulta. Na makatangka den kanu ula-ula ni Khadijah. Na niya ba. Entayn pan man kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Ida i tuladan tanu. Su Rasul sallallahu alaihi wasallam madakel i kaluma nin. Na aden inumbal nin a pinaka inumbal nin a adviser nin, su kaluma nin a binedtuan sa si Ummu Salamah. Si Ummu Salamah. Pagilingan tanu ba i niya, mga pagali ko a mga babay, su mga kaluma ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aden isa a gay, aba gatak su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Panudtul ko niya ka niya may sangan tanu sa kagkapya ni kapaginged. Aden isa a gay a pegkatag su Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na aden su kaluma nin a si Aisyah na mataya man kanu Rasulullah. Neb ga mataya na, mana jisi wata na kanu Rasulullah. Nagtalu su Aisyah ka tig nin, ya Rasulullah, bagunut aku. Pinaunut ka gina sabap sa di gatika pabalu nu Rasulullah. Aden ba niya pagkuwan tanu a tudtulan siya sa lekitanu a papangagian. Galugat den su Rasulullah, su manga sahaba. Nangenggat den su Rasulullah sa semilung tanu, kamutu tanu pamengisa ka inuman. Sa tamambu na si Aisyah na lus sekanin. Tig nin, Rasulullah, kapakay, tig nin, na mangay aku sa baugan ka maigu aku ka di aku makatika si ka manga mama, pada ka su manga sahaba. Tig nu Rasulullah, kapakay. Guna siya man mana order sa ganat kanu. Gemanat su Rasulullah, su manga sahaba ka masu pegkuntra. Nakaganat silan sa da nin maukudi an pedian a babay ka su Aisyah, atawa ka Aisyah. Guna den su Aisyah kanu kapu nila na da den mambu su sahaba, nya tidtu da den su Rasulullah. Nandun isa den, da abutan mambu. Simagad isa sa sahaba, bedtun si Safwan. Ngin, tig nin, Aisyah, ka niya ka? Tig nin, natagak aku nu Rasulullah. Tig nin, siya ka, kuda ka ka isaut ku seka. Pinakuda nin su Aisyah, inisaut kanu Rasulullah. Ulianan na kinapapagkuda nin lun na natsismis silan. Nya ni mana andang muna i kalibakan nin apia tu timpu andang munan. Ugaid na siya muna sa manga babay. Nya natsismis sa ngintu ka nakakuda su Aisyah sa kanu kuda ni Safwan. Nya pinggula nu Rasulullah ka sekanin i kamal. Nagkamamala sekanin sa katsismis i kaluma nin. Linugen nin. Kami a mama i papegenen sa babay, di gagaga. Belugen nin. Gada den kinalugen su Aisyah na da sekanin katumani. Guna su paguguliang den su Aisyah. Nagatag den su nanam Rasulullah, midsa sekanin kanu duwaya nin a si Ummu Salamah. Entain i kiduwaya lun, duwaya nu Aisyah, a kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam a matuwa. Tig nin, simiya aku, tig nin, Ummu Salamah, tig nu Rasulullah, inta akaluman benan ka ibagidsa ku sa leka u ngin i kailay nengka kanu duwaya nengka a si Aisyah. Ngin i tidtu-tidtu a kakilala nengka sa kanin a pagkataw? Nya pidtalu nu babay a mapia, tig nin, si Aisyah, Rasulullah, na da ku nun mailay sa kanin i matika kanin magaka dunya, tidtu matika nin magaka sa Allah Ta'ala. Si Aisyah na nya ku kilala na pidtampatan a sa Allah Ta'ala. Na sabap sa tu, na nakapaliu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam su Aisyah. Tu ba i lekitanu tu sa ngin a kapia na kambitiala. Upama bu ka dikena mapia su Ummu Salamah a duwaya nu Aisyah, na tig nin, malugen ka muna ka na manggula a babay, apia den mama munut. Maitu i kauni. Pulitika pamanak, ugaid na maitu man i kaduwaya nin a si Ummu Salamah na pidsaksian nin. Tig nin, sa taman kaina da nin mailay kanu Rasulullah ampes kanin. Nya ba. Na nya nakuwa tuntuna palo. Sabap kanu kapia nu babay na da makaumbal sa problema. Nya ba. Ikaduwa a babay a nakasurga siya pan sa dunya na si Maryam atawa ka Siti Asia binti Mazahim. Siti Asia binti Mazahim, man nya nin kinasurga. Subla den su kadupang ni Fir'aun. Inideklir ni Fir'aun i ana rabbukumul a'la. Nya kinadtalu ni Fir'aun sa saki man, tig nin, i Kadnan a labi a mapulu. Na pidtalu nu Allahu Ta'ala kanu Musa, "Izhab ila Fir'auna innahu tagha." Angay ka pan, tig nu Allahu Ta'ala, Musa, su Fir'aun, ka subla den i kapandupang nin. Ka inideklir nin i sekanin i Kadnan. Na ngin i pidtalu ni Musa, "Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani." Ilay nu siya sa Hisnul Muslim, manga ina, ka ibabanginum ba i niya sa wata. Ugaid ka Qur'an a niya ba ka andang lun tutulun du gamut. Ibabanginum sa wata kun ba i niya ka endu egkatumpis. Siya egkatumpis sa mapia, kena egkatumpis sa mawag. Antanu dinu, "Rabbi israh li sadri, wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli." Makagkabright sa wata endu makagkatumpis sa nin katumpis sa mapia. Na nya ba. Na ngintu ka nakasurga su kaluma nin a si Asia binti Mazahim? Kapir man si Fir'aun, ugaid da magaga nu kaluma tamunya. Nya i manas kitanu manga babay. Na apia ngin i kadupang na mama u gatigkel man pagkaluma, na manaraka den mama na sumurga su babay. Dikena mama. Na pag-Islam ka mama, pemuhadara ka. Imam ka, ustadz ka, ka pengganatan ka si kaluma di petendung. Pengganatan ka si wata di petendung. Pengganatan ka pamilya di pedsambayang. Bagu ka surga mama, na tundan ka pan nu pamilya nengka lu sa naraka. Niya ba, na ampir agama. Entu ka ampir, dikena ampir. Ka mama i nasanganan sa kapatidtu sa babay. Ngi amading. Pidtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an. Qul. Qul ba na siya naka-address sa mama. Qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina wa la yubdina zinatahunna. Na ngin ba entu qul? Edtalu ka Muhammad san sa mga kaluma nengka mga. Dikena kaluma nengka mga. Edtalu ka Muhammad san sa mga kaluma nengka. Endu su mga babay, su mga wata nengka, endu su mga babay a mukmin. Di niya mapamlantapan i mga mata nilan. Endu di niya mapamambategen. Katani tiga pambategen. Kena top Malaysia suga babay ku babay tanu wa. Mga mama, bagupisan tanu kagina niya ba i mapiya, di tanu magampisa ka babay ku babay, na anu tu sa entu pamamakatuntay. Ha? Edtalu ka ya Muhammad kanu mga kaluma nengka, kanu mga wata nengka, kanu mga babay i di nilan ipangayab-bayab su kanga zekanya sa lawas nilan. Ilay man i niya naka-address sa mama. Na tembu ba entu gatunda na babay su mama lu sa naraka. Ha? Gatunda nu babay su mama a bagagama lu sa naraka. Niya ku idsa. Panun man i mga babay niya saguna? Dawai nang kamatu. Na niya pan mategel. Na kagina pinadasanan nu Rasulullah Muhammad i pamili ka sa babay u mabangaluma. Niyan di ka niya magaluma, di magaga. Na napa nakun taman ini magaga. Siar nengka di pagagaga, na la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Basta manggalbek nengka bu i sarat, maipen ka bu i sarat, ka tutulung ka kanu babay nu suwata ka di bun, na inggay nengka den kanu Allah Ta'ala. Niya ba na su Asiya binti Muzahim. Siya pan sa dunya na kasurga den. Sabap sa da matunda ni kaluma nin a kapir. Mangkasi urasan nu ikatelu, si Maryam binti Imran. Su ina nu Isa ibnu Maryam, niya nin man ikisurga na nandanas den sa wata sa da makazina. Inirahman nu Allah Ta'ala sa wata a da makaukit sa zina. Niya nin kapantakan a kasurga ka na tauduni ni aurat nin. Na tauduni ni aurat nin sa da makazambal. Ikapat, si Fatimah binti Muhammad. Ngin i ikisurga nu wata nu Rasul sallallahu alaihi wasallam si Muhammad? Sabap sa mapiya a kakaluma. Dala man aden ikalimulian kanu kaluma nin a su Ali. Ngi amading. Su Ali ibnu Abi Talib isa sa kanilan a kamal. Isa sa kanilan a gaunutan kanu dalpa. Aden isa a gay a aden lakaw nu Ali. Tig nin, Fatimah, na aku na nasugu. Ugaid na niya ku tig nin problema, pengganatan ku seka endu kanu mga wata, da pakatabun ku. Da kulta, da begas. Tigu Fatimah, tig nin, ganat ka Ali. Pantag sa lekami siya na sekami bun i mataw. Guna makauli su Ali kanu malulem. Kamal ba i niya. Endaw ka makatun sa pamilya niya kamal di makakan sa kagabiyan? Tigu Ali, Fatimah, ngin i aden siya sa walay? Tig nin, ay dala, kanu tiga nateng gatu guna ba i dala. Na tig nin, Fatimah, pagagabi. Na pagagabi tig nin, ngin i makan tanu? Dala na puna tig nin nakatagu nengka? Tig nin, aden. Ugaid na inggay ku den tig nin sa leka, dala na puna masama. Tig nin, isiya nengka ka ipamadian ka magabi den. Inuni Fatimah den su kulta. Niya nin kadakel na telu ka tepa dirham. Ngin a kun a telu ka tepa. Turun ka ipamadian u Ali. Da katugi na pila ka minutu, nakasandeng su kamal a si Ali sa pakalaguy a mama. Tig nin, nginan ka pakalaguy ka? Tig nin, pedsaleden aku na mama a niya. Na nginan ka gasaled ka nin? Aden tig nin bayadan ku na pangatukan aku na di aku bun pakabayad. Niya nin mana ka iganat sa nauget i kapamagutanga niya. Na tig nin, na upama ka kabayadan ka na di ka nin saleden den, tig nin. Tig nin, na unut ka. Guna makauma su mama a pedsaled a mama, na tig nin, nginan ka gasaled nengka i niya? Ay aden tig nin bayadan nin sa laki, nauget den na di mayad. Saguna tig nin na pegkusi ku pegkua. Na tig nin, pila? Tig nin, na telu ka tepa dirham. Na tamang-tama man sa ipamadian u Ali. U makabayad tig nin sa leka na di nengka saleden den, tig nin. Kami, da man grasa nami, kena kami grasa na taw. Ugayd na nagkandam bu i di mapia ka di mayad. Na nia pinggula nu Ali. Su ipamadian nin na sinisiting sia sa taligkudan. Linuning kanu lima nu paselden. Ulian na kinaluning kanu lima nu paselden, ibayad nengka, tig nin, i kulta na nan sa lima nengka. Pakanggan i su mama, tig nin, i kulta. Sa dani katu i kulta, inidua lu, Ali. Na tig nin, na sa lima nengka, ibayad nengka den. Ulian na tu na nilaya na kulta, tu ba su bayadan nin, na inibayad nin kanu mama. Ulian na kinabayad nin na pinagkakapa nin. Endu guna nabayad nin na tu su ipamadian u Ali. Para makakan su pamilya na gabi na makakan. Na ngintu, nia isa. Ngintu ka kanu Ali kulta? Kena pa sekanin i minayad lun? Kalinuning pan kanu mama paselden. Nia ungangan lu na kuwa. Na da bayadi nu Ali, ka upama ka binayadan nu Ali bin Abi Talib i sekanin i dibuat kanu kulta na egkalini sa seda su maginged. Enduken ka egkalini? Kagina pembayadan na kamal bun. Umbal nia na panteli ka sa seda ka pembayadan na kamal. Na tu ba i ungangan lu. Ikadua ungangan. Na da makandam su Fatima, su Ali, menggay kagina mapia su kaluma, ginanatan. Di nin madali ibayad ku inia ka mbalingan aku sa maya di. Ali, guna ka nakauli ka den na utang, ka tig nin, na kabayad ku su kulta. Na tig nin, mbalingan ka ka di kalu-kalu aden pamun. Guna nin ba mailay. Matua a nia a bakus den. Pedtundan sa kambing upama ka saguna. Ali, tig nin a nia, di ka makay sa kamal banugu. Ali, tig nin a nia, basa ka pan i kambing ku a nia ka di aku den pakagaga. Na panun, tig u Ali, u mengka makakua, bapa, panun i baseta ba, tig nin, na tabuka. Ulian na da man pila ka minutu, sa nakua. Sa pisa pila takep su kinabayad u namasa lun. Mimbalingan su Ali. Tig nin, Bapa, ibagmalingan ku, tig nin, su nakua nu kambing u matua. Nia problema da nin mauma. Limu kanu Rasulullah, tig nin, Rasulullah, pinabasa aku nu matua sa kambing, na da nadan den sekanin kanu kitaan nami. Jibril, tig u Nabi Muhammad, Ali, tig nin, mibasa ba atu, tig nin, na su Jibril. Su namasa ba atu, tig nin, na su Jibril. Enduken ka nakabasay, sinaligan ka nu Jibril, sa pinamasan ka nu Jibril, namba su kinabalas u kapia nu kani u kaluma nengka. Namba, tig nin, su kapia nu balas u kinasul bangka kanu akuntray. Na initayan ka su pagunu pamilya ka asal da magkasesek su kapedseda. Nantu ba, dua, madakel i nasulbi nin tu a trok katapatu. Ka da kukit sa sadaka. Nia ba, su Fatima, na nia ba kinasurga nin sa sia pan sa dunia, mapantag ka taun sa mapia kanilan u kita egkakaluma. Sabap sa nia kulang i oras tanu, na aden pan nia nem timan na ibanutuma ku kanu ginawa ku endu kanu tanan. Last na inia. Kagatawan ku sa mana pagkambabati tanu bu den na. Nem timan bu inia. Ibagadris ku kanu ginawa ku endu kanu manga mama, kanu manga suled ku manga babay. Khusus kanu manga suled ku manga mama. Aden nadalu sia sa Fatawa Islamiyah. Tig nin, la tunkihul mar'ata li sittin. Ped a bitiala nu nia kitab, na la tunkihul mar'ata li arba'atin. Na nia tanu gamiten na nia sa li sittin. Ka isa bu kanu mana musa dua timan. Ka limu-limu, tig a nia ba a kitab. Fatawa Islamiyah, na di nu ba pangaluma, manga mama, su manga babay sa aden lun i sipat ba nia nem timan. Kalimu-limu manga babay. Na di nu ba manga sipat ba nia nem timan a nia ka sigurado pakanaraka i babay a sipat lu. Ba mana ngu kalinian manga mama i makalilintad i balay-balay nu, na di nu pangaluma i aden lun i nem timan ba nia. Pagidsan u mengka di magaga problema nu lun. Ikaisa, a di pangaluman a babay aden sa kanin i nia ba, pidtalu a annana. Nia mana na annana, babay a makasarili, langun taman lekanin. Namba si kaluma nin, na nia nin pamudtalu lalaki. Nia manga pamanin, tig nin, walay ku a, mutur ku a, kalabaw ku a, langun na laki-laki bun. Ha? Nia nin ulian a ba tu na di nin inggay ku agi kaluma. Nia nin ulian a ba tu na ipamabanin si kaluma kagina langun taman na ku. Ha? Pisan su Allahu Ta'ala na da edsarili. Inna anzalna. Saban-saban na kami, tig u Allahu Ta'ala. Inna arsalna. Saban-saban na sinugu nami. U mengka seka na babay, ku, saki. Na nia ba, di mapakay. Di mapakay masipat a babay makasarili. Ikadua, di kapakay masipat a babay mannana. Nia pidtalu a mannana, babay a tamulas-mulasan. Katawi nin pidtalu a tamulas-mulasan. Apia nin kaluma, matika nin mamanula, mamanula. Ngin upama nin, u sekanin i pedsukayan, sekanin i aden kamal nin, sekanin i aden pantialian nin, matika nin dosa kaluma nin. Apia pan i ginawa nengka pagayun, na da pan pantialian nengka. Na u babay matun na maitu ba. Nia nu makatawan na kakan na da pantialian na di menem pan pangaluman ka. Enduken, mama, ka kiniugan nengka i babay na katawan nengka i da pantialian? Enduken ka kiniugan nengka i mama na katawan nengka i da pantialian? Na nia ba ikadua na di pangaluman su babay a tamula-mulasan. Apia nin pamilya matika nin mamanula. Ikatelu, di pangaluman a babay a haddaqa. Nia pidtalu a haddaqa a babay na talibuku. Langun taman na makambuku nin. Nia upama nin, pembuku-buku aku sa nia ka dala kulta. Pembuku-buku aku sa nia ka pendadepa. Pembuku-buku aku sa nia ka miskinan. Inunta da pantialian ka kaluma na driver sa skylab bu. Di benal di mu pangaluman a babay. Nia di pasampay ku muli i buku, pembuku-buku aku sabap seka. Nia di padibuku i agama nin. Nia di padibuku i agama nin. Apia su kaluma nin na dapat di ngamile ibuku nin bun. Pembuku-buku aku sabap seka. Mbabasa mu sa kaluma nin, kuana, matau pan a magayusan. Nia i maitu ya na tu akit-akit nin. Ulian na kaakit-akit nu ba tu, itik-itik sa nia. Alang ka pangulian nin lat subuki mu san. Ingat, ba. Ingati nu manga mama, di ba, manga babay. Idtalu nia haddaqa, buku-buku. Aden bawangan nin a di matau mag-drive. Tingin aku ni motor kua. Drive ku kena katamalus lu. Kamaika na manga pada kua, i-text ku muli ta. Na di ba nia mapakay ka pamagayan kanu. Manga babay, apia seka pan i aden pantialian nin. Apia seka pan i masla i pamikilan nin, na nia ta ilayn sia sa az-ziwaju fil Islam. Dala kapakay-pakay nin i di nengka irespetu i kaluma. Enduken, sia sa kapia na kadtiwalay sia sa az-ziwaju fil Islam, na makaenggay nu mama su kawagib nu babay, makaenggay nu babay su kawagib nu mama. Ngin i pinakapaydu bun a kawagib a makapangenggay? Sabap ka aden i manga misunderstanding sia sa kagkaluma, na di katawan sia i kalinian a pedin. Sekanu a manga mama, nadtalu sia sa az-ziwaju fil Islam, na nia nu nasisita a manga mama a pidtalu a respeto. Apia ngin i kanunu tau a uyag-uyag. Atawa apia ngin i kasianu uyag-uyag, u di mawa i respeto na babay kanu kaluma nin na dala mambu problema. Na ngin man nu manga mama kailangan sa lekanu ba nia manga babay? Para dala misunderstanding ba. Na pidtalu a tunay na pagmamahal. Na ini na kama sudara mai sa jagira babasa nin. Da su pala kania mai sia sa Islam. Endu di na mana nin malamang ku i kalinian na kaluma, kuana. Nia na tu kalinian na respetun nengka i babay. Na seka man a mama, nia tu kalinian na kaluma. Kahit gaano ka ka-busy, mailay nin i tunay na pagmamahal. Na sia sa az-ziwaju fil Islam. Ugaid na kadatawan sa lekita. Ugaid na mawa ba nia kena kadatawan ka kapagulian. Nia kun na mama, nia aku bu na mama, na ngin kami desisyon ka. Kua ka i kulta. Di na kapakay pangabagel ka babay kuinta. Na i-restrict nengka i kaluma ka pidtalu nu Allahu Ta'ala, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Na sekami man a manga mama, na nia nami kailangan, na maitu sa bitiala antu, mailay nami sa lekami, tidtu a limu, tidtu a lilini, ka pidtalu nu Rasulullah, wa 'ashiruhunna bil ma'ruf. Dagapulan nu manga mama, manga babay sa mapia benal. Bitiala na benal, kapangantu na mun. Ugaid na matag bu kun a gantu, na u muman na kalipunget ka, na ibabunti nengka sa manga kuana. Na nia ba di pangaluman i babay a haddaqa, kalibuku. Ikatelu, ikapat a di pangaluman i babay a barraqa. Nia pidtalu a barraqa na sobra sa arte. Pinatay na kaarte. Apia ipanisik nin bu na bedak ku. Mamatepung man i bedak ka penan sa multicab a bedak ku. Apia ngipen a pagatalan ka pan, di kapagatan sa ngipen sa penan sa multicab a pembagatan. Na di kena pan a mapia ba nia? Nemban. Patanda na barraqa. Katawan nin i haram i kag-Cutex, ka di katalima i sambayang. Ya gutis pon. Kagina bageli. Katawan din a di mapakay pamutar sa brace nin ipegkiya sa ngipen. Mailay nu sa mga babay ngusi nin. Nakapamutar sa ngipen. Aden a example. Ngin ba i nia kahanda nin kanu nia, mangatabes sa ngipen ka. Aya ipembagay straight, ustadz. May straight ba apia musu ka na tabes sa batu a di pan tanu manggula. Dili nilan. Kapagkiray, kapambataya sa ngipen na di pakasurga. Bityala tanu inan, aden saputi mana diapa na makasurga a babay. Antu ba, mga pagali. Ikalima, last den. A di pangaluman a babay pidtalu nin a sadaka. Ya pidtalu a sadaka a babay na dudiaban. Katawi dudiaban. Mana M60 di sina. Endaw i kaluma nin, u mauma i kaluma, dili makapamikir sa mapia su mama. Kandal nin kinasimbul nin na pembabaliban den. Na di mabaluy dala mama nia kadalu sa manang nin a. Makin pan. Na malipunget a mama kanina kagina kapagkadalu. Ba. Na mawa den i mama kay mu sa puruk. Na tundugen nin bun. No, na babay di na kuna maya. Ugaid na papangangadi sa maitu su mahat. Di aku pangangadi sa kalipedan ku a benal kapambatya sa Qur'an. Kalipedan nin a benal dili nin pabatyan. Ugaid na pembabalibaga ka mana kulintang. Na tawbat di mela babay. Di pangaluman a babay, mga mama, i dudiaban. Nia pidtalu nu Rasulullah, la yadkhulul jannata thartharun. Di makaludep sa surga i babay a dudiaban. Ugaid a. Aden kapia na kita nu ka, kalipunget a mga babay. Ilay nu kun u kena ba nia benal. Da timpu a kalipunget tanu na tu man kadakel mapasad taw gay ba. Ilay nu babay. Babay a di makagaga mamagsalumpay sa magaugan nin na mana pan mamipi. Ugaid a timpu malipunget a papagaugan ka, papamipin ka, kalamat, apia di nin maitem, maitem. Guna nin sa kailay nin masla guna galuna na pununa itu. Nia pinanguta nin sual dagang ataga. Dia basi maitu kalipunget a tala ka itu nun. Tu man ba i kapia-pia nin. Kuli kena mapakay nga nenan uman gay na malipunget ka. Na ba, di pangaluman. Kagina upama ka di galuna na dala energy nin. Tu ba i bagel nin na kapambabalibanan na kukua na saytan. Antu ba? Sadaka, di mapakay i babay a pangaluman a sadaka. Last den na di pangaluman a babay na pidtalu nin a hannana. Nia pidtalu a hannana a babay a tanda i kapembata nin. Dikena manem a dikena dagak sa wata. Ka itu kun ba manem dagak sa wata. Ugaid aden gid babay a di mataw bu sa wata. Inukanda nin iskwila, inukanda nin madrasa, inukanda nin markaz, langun na pangagian na inukanda. Na nambu nin wata nin sa wada manuga mga taw a. Papamabuta ku sa dyaga gulung. Dala pan sa punan nin ugaid na da. Na kanu wata nin na pila ka gatusan ka sulu nin bun den nakua. Di nin makaingandung ka nakua sa dada maniu ka tanu. Nia ba hannana, nia babay. Di nu muna pangaluma nu di magaga. Sabap sa madakel kapukya sa wata. Uputengad. Nia dala nin iskwila, nia dala nin madrasa, nia dala nin pangagi sa Qur'an. Madi pagulanan ka na pun mangwata nin sa di dala mada pagulanan mga taw a. Nia ba, dikena pun kami harus sa kita nu den. Di mambiasa sa kita bu den gurau. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir!